พี่น้องมาเบิ่งหัวปลาซิวหัวปลาขาวค่ะพี่น้อง น้ำมันพวมสิแห้งค่ะ ปลาเพิ่นขึ้นมาลอยเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอิ๋มกับป้าค่ะ กับแม่มาสูบหนองค่ะพี่น้อง หนองก็บ่ทันได้แห้งดีดอกค่ะพี่น้อง เครื่องปั๊มน้ำก็เครื่องน้อยๆ ค่ะ สูบไป ทางนี้ก็ตึกสะดุ้งเอาแน่ แล้วก็เอาสวิงลงไปตักแน่ค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นปลาซิวค่ะพี่น้อง ปลาซิวเขานะแม่พี่น้อง ตัวละ 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่ รุ่นนี้หมกหม้อพอดีแซ่บพี่น้อง ผักอีตู่ หลายๆ โอ้ย เว้ามาละคิดอยากค่ะพี่น้อง นอกนั่นก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดกปลาซิวนะ เวลาเขากินส้มยำบักม่วงค่ะพี่น้อง กินเบิดโตเลยค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักค่ะ เว้ามาละคิดอยาก มื้อนี้สาวอิ๋มก็เว้ากับแม่อยู่ว่า แม่ คันได้ปลาซิวหลาย แม่เฮ็ดปลาแดกปลาซิวไว้จักไหหนึ่งแน่เด้อ เอาไว้กินแจ่ว เอาไว้กินส้มบักม่วงค่ะพี่น้อง อันนี้ป้าสาวอิ๋มค่ะ แล้วเอาสวิงตักเอาค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ โตปลาน่ะโดดไปโดดมาอยู่ค่ะ สมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย ในห้วยนะคะ ในฝายน่ะ น้ำสิขาดวังเนาะค่ะ น้ำขาดวังก็คือว่าเพิ่นสิขังเป็นแบบหม่องที่มันเลิกนะพี่น้อง ขังเป็นหม่องๆ หม่องๆ ไป เฮาก็ไปหาไล่สูบค่ะพี่น้อง หน้านี่ล่ะ ม่วนๆ ค่ะ ยามสูบปลาแต่ละเทื่อพี่น้อง บางเทื่อน้ากับอาก็นอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำหั้นนะพี่น้อง ว่าเขาต้องสูบกลางคืนเนาะ สมัยแต่กี้ บ่มีปั๊มน้อยแบบนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นสิใช้ปั๊มรถไถใหญ่ๆ เลยค่ะ บุกเข้าไปในป่าในหนองเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็พากันสูบกลางคืน ยามมื้อเช้ามาสาวอิ๋มกับแม่กับป้าก็สิออกไปนาแต่เช้าๆ ค่ะ ไปหาเก็บปลาแบบนี้ล่ะ แต่สิ่งที่สาวอิ๋มบ่มักที่สุดพี่น้องเอ้ย สาวอิ๋มบ่มักงูน้ำค่ะ มันเป็นตาขี้เดียดค่ะพี่น้อง มันอาเหยืองค่ะ บอกบ่ถูก โดยเฉพาะเวลาเฮาสูบอยู่ในห้วยนะพี่น้อง งูน้ำมันสิมักอยู่นำเหง้าไคร่นะพี่น้อง ฮู้จักต้นไคร่บ่คะ ต้นไคร่น้ำแบบฮากหลายๆ นะพี่น้อง ฮากเพิ่นนี่คือเดียวกับโพนนี่ค่ะ เป็นถ้ำ และปลาก็สิมักไปซุกอยู่หั่นค่ะพี่น้อง บัดนี้เวลาเฮาสิเอาปลาในถ้ำในโพรงของฮากไคร่พี่น้อง เฮาต้องใช้มีดคมๆ เนาะค่ะ ฟันๆๆ เข้าไปพี่น้อง ปลานี่แบบสิว่าไปกองกันอยู่ใต้ต้นไคร่เบิดเลยค่ะ แล้วมันกะสิมักมีงูน้ำอยู่ในหั่นนะคะพี่น้อง เพราะงูมันก็ไปกินปลาเนาะค่ะ คุมื้อนี้บรรยากาศแบบนั้นบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าห้วยหนองคลองบึงของเฮานี่ เพิ่นกะกั้นเป็นฝายน้ำล้นหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิกักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งค่ะพี่น้อง สมัยแต่ก่อนนี่คือ น้ำมาก็คือมาเลยค่ะ และก็เวลาน้ำมันแล้งมันแห้งยามนี้ก็คือขาดวังไปเลยค่ะพี่น้อง แห้งไปเลย คุมื้อนี้บ่มีแล้วค่ะ เพิ่นก็ลอกคลองให้ลึกค่ะพี่น้อง ลอกคลองให้ลึกแล้วก็เฮ็ดฝายกั้นน้ำไว้ค่ะ เฮาก็สิมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะพี่น้อง อีสานบ่ได้แห้งแล้งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คุมื้อนี้ยามแล้งอีสานเฮาก็มีน้ำใช้แล้วค่ะ หลังเกี่ยวข้าวพี่น้อง พอเฮามีน้ำแบบนี้ค่ะ นาบางท่งเพิ่นก็สิปลูกหมากฟัก ปลูกหมากอื๋อ ปลูกข้าวโพดค่ะพี่น้อง เอาไว้ไปขายอยู่ในตลาดค่ะ แต่ว่าสาวอิ๋มบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง ด้วยเหตุผลหลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง หนึ่งก็บ่มีแรงงาน บ่มีรถไถ บ่มีปั๊มน้ำคือเพิ่นค่ะ ก็มีแต่สาวอิ๋มกับแม่นี่ค่ะพี่น้อง มันก็บ่มีคนเฮ็ดซ่อยค่ะ เอาง่ายๆ ก็สิว่าขี้คร้านก็แม่นซะพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอ้า น้ำก็ยังบ่ทันได้แห้งดีค่ะ กับแม่เพิ่นก็กำลังเอาปลาม่วนๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งมื้อแลงค่ะ คันน้ำแห้งค่ะ แต่ว่าสิเอาปลาม่วนแล้วก็ได้ปลาโตใหญ่หลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้มีแต่ปลาซิวเขาค่ะพี่น้อง